Hala day ni bay kaŋ ni wane video kaŋ ni go ga publier TikTok ra, zarma ciine no, to video wane ni wane no. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se secret kaŋ ni kulu kaŋ go ga video publier nda zarma ciine, secret wane, wane ni hima ga bay a ga inshallah. Kaŋ manti ni kulu, kanda iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ŋwaaray ga alfarma, da ni mana abonner ga, ma abonner ga, ma video like, ma partager boro hinka hinza se, kaŋ ga naŋ video ma kar ga say, a ma to iri wane ɲa fo sinda jarey do, bora kulu marganta ma nafa nda video woodin. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ga bay da, waati kulu kaŋ cine ni koy ni ma ni wane video publier, doole i ga ba ni ma goy da hashtag yaŋ. Inshallah, iri ga cabe araŋ se, araŋ ga di portable ne haray, mate kaŋ cine da ni koy ni wane video publier yaŋo boŋ, hashtagey kaŋ cine ni hin ga goy da, nin kaŋ zarma ciine no ni wane video ni go ga ni publier. Ma si koy goy da hashtag kaŋ English hashtag no, wala binde ciine fo wane no, manti ni wane ciina wane. Wo-din, a ga naŋ ba hashtago gonda jama, ni wane video si du furoyaŋ. Zama borey kaŋ ga koy hashtago din boŋ, ciina kaŋ ni go ga te nd'a, manti nga no ni wane video fo salaŋ nd'a. Wo-din ma ga se, iri na a kamaata nda iri ma cabe iri wane ɲa fo cine zarmey se, hashtagey kaŋ dumo araŋ hin ga goy nd'a, araŋ video kaŋ go ga publier TikTok boŋ, zarma ciine yaŋ ma ga, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane écran boŋ ya-cine. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ka sohõ ya-cine, ni ka ni ma ni wane video publier. So, hashtago kaŋ ni hima ga goy nd'a, nga no ya-cine. Araŋ fongu kaŋ iri ne, hashtag sintina kaŋ ni hima ga goy nd'a, a ma te ni wane maayo kaŋ ni na ni wane TikTok compte feeri nd'a. Alal misaali, sohõ iri wo ma koy goy da iri wane hashtago. So, da ni ga ba ma hashtag daŋ, mate no ni ga ka, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di geezo wo go. Ni go ga di ne geezo kaŋ ga i daŋ hashtag, hashtag, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, sohõ iri wo ma koy ga hantum iri wane maayo. So, ni ga hin ga ka iri ma goy da iri wane maayo, Zarma Tech. Ok, mate kaŋ cine araŋ ga di, Zarma Technology day, iri wane hashtag wane kaŋ gonda boro million marje, boro million 2, so iri ma click a boŋ. So, wo-din iri wane no. So, hashtago kaŋ iri ne, boro kulu kaŋ go ga goy nd'a, ni wane video kaŋ ni go ga publier, zarma ciine no ni ma goy nd'a, nga ne ya-cine. So, ni ma ka day neewo geezo do, ni ma click neewo, day ni ma hantum mate, ni ma hantum Zarma. Da ni hantum Zarma, ni ga di Zarma neewo, ni ga di hashtag wane, a sinda kala boro million marje, nga ne, ne boro million 140, da 100 000. So, ni di hashtag beeri no, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ye ga ka ni ma naŋ neewo, so, mate no ni ga te, ni ma hantum Niger. So, da ni hantum Niger, ni ga di Niger ga fatta ni se beene, ni ga di hashtag wane mo, jama kaŋ go a boŋ, a gonda boro milliard 5, ni di hashtag beeri no, ni ma click a boŋ ya-cine. So, iri ma ye ga ay se, iri wane, iri gonda hashtag fo koyne, iri boŋ wane, Zarma 227. Araŋ di nga mo gonda boro million 1 da 200 000. So, yaadin no mo, ni ma ye ga click ne. So, iri ma hantum Zarma Tech TV. Ok, Zarma Tech TV. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ di wane hashtag wane, nga mo gonda boro million 2 nda 800 000, iri ma click a boŋ ya-cine. So, mate kaŋ cine ni ga te ni wane hashtagey, ni ga hin ga ka ni hashtago boŋ. So, da ni hantum Zarma ya-cine. Alal misaali, da ni hantum Zarma ya-cine, so, ni ma guna neewo, ni ma hashtagey wo candi ya-cine, ni ga di wo kulu kaŋ te jama din ga wane tala. Danga mate kaŋ cine araŋ di wane yaŋ, wane bumbo Zarma, nga bumbo gonda hashtag boobo, so, ni ma click i kulu marganta boŋ. Waati kaŋ ni click i ga ban, mate no ni ga te koyne, so, ni ma ka neewo, ni ma target neewo. Mo, noodin ma kubandi ma du boro 15 kaŋ ni target neewo, ka i kulu marganta daŋ. So, iri ma koy ka borey. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ga di boro 15 no, i na i tunandi, so, ni ma click ne done. So, da ni click ne done ya-cine, so, ni banna, so, mate no ni ga te? Ni ma koy ni ma ni wane video publier direct. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te, inshallah, da ni na fondo ne gana, ni wane video, inshallah, ni ga di barmay a ra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.